Dohot nami, suang songon i nang angka kepala-kepala dinas nami na ro sian Kabupaten Tapanuli Utara. Di bagasan tingki on amang inang, mansai las situtu rohanami di haroromuna saluhutna sian hami masyarakat Pagaran Lambung Opat on sidina. Di bagasan ombas on, Bapak Bupati nami, dohot di hamu Ibu Bupati nami, di bagasan na saleleng on nunga mansai godang angka jasa-jasamuna Bapak Bupati nami, dohot Ibu Bupati nami, suang songon i Bapak Camat nami, Bupati nami, di Desa Pagaran Lambung Opat on. Alai mansai adong dope na sipangidoannami tu jumlah on tu hamuna Bapak Bupati nami, Ibu Bupati nami, suang songon i Bapak Camat nami, nang Ibu Camat nami. Alai nunga be hubaen hami diboan Bapak Bupati nami, Ibu Bupati nami, ndang pola hubaen hami sada-sada jala nunga tertulis hubaen hami di proposal na hubaen hami sian masyarakat Desa Pagaran Lambung Opat. Mauliate ma. Pasahat ma proposal. Jadi, nunga pasahat proposal ate Pak Bupati. Martopak ma hita. Uruti hamu manusia. Parjolo, untuk penanda gudang di kita tu, atau penanda. Langsung ke muara tu, gue marpungu, tingki on, penanda gudang. Terus dia lalu, tahu gudang ni, amat, kabupaten, sekali kecamatan, bukan anion. Bukan itu hanya amat Tuhan. Jala nunga kapital, tunggamang, panggulu, da perintah. Hami siap do mendukung siap. Hami do tomek kawan amang di Kabupaten Utara. Jadi son, kami do son sian masyarakat Pagaran Lambung Opat on. Ulos, ulos boha-boha kuat. Asa gek tu na do na tu cawe nama. Asa gek na boha amang mangandungi maka si tuan sa siap dapot di kondisi na lain. Jadi sadari dengan sanami ma. Jadi, kamu amang pargonsi musik tahun baru tu son. Mengenai Mundur, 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 mundur. Natua-tua ni huta na mewakili sude hita na pungu dison. Parjolo proposal dison, usul-usul ni pembangunan na porlu di Pagaran Lambung Opat on. Alani, dison ma tingkina, Bapak Bupati, pasahathon kata-kata bimbingan arahan sekaligus merespon angka usul na pinasahatmuna i. Alani, taundang Pak Bupati tu tonga-tonganta pasahathon hata, alai molo boi nian songon usul ni angka dongan nangkining, ibaen na songon na laho tu pudian, marende ma nian ninna Pak Bupati pangidoan nasida te. Wah, setuju do hita? Songon na orang kipulo, setuju do hita? Nah, martopak ma hita, kita sambut Pak Bupati. Luar biasa, Pak Bupati yang kami hormati, kami undang untuk menyampaikan bimbingan dan arahan. Horas. Horas. Mauliate, tapuji Tuhanta, ala tongtong di bagasan na dipasok hita sahat di tingki on. Di angka damang dohot dainang, mansai las rohanami, ala disihol ni rohanami boi hita pajumpang bohi, Di ari sadari on hubereng hami riareta hamu, bahkan las rohamuna manjangkon haroronami. Alani hami pe mansai las rohanami mandapothon hamu angka natuatuanami. Jala dipasahat hamu do muse tu hami nangkin boras pir nang ulos, songon dalan ni tangiangmuna, tangiangta tu Amanta na martua Debata, asa anggiat hami dipargogoi, hipas, laho mangkobasi angka na ringkot di bona pasogit on, secara khusus di Pagaran Lambung Opat on. Alani mauliate ma di angka damang dohot dainang. Laos i do nangkin di pandohanmuna di na laho manguduti pangkobasionnami tu angka tingki na naeng ro. Au secara jujur nga hunikmati hami holongmuna i, nga hurasahon hami holongmuna i, ala di tingki pesta demokrasi na taon 2008 na salpu, na adong pilkada di Tapanuli Utara on. Torop do angka damang dohot dainang manangiangkon hami, mandukung hami. Husungkun nangkining setapnami, sadia godang ma sian huta on na mamillit bupati ningku. Hampir 80%. Alani martopak ma jo hita. Jadi do di angka donganku sian Tarutung, songon i ma holong ni par-Pagaran Lambung Opat on tu hita, tu bupatinta laho mangkobasi bona pasogit Tapanuli Utara on. Jala molo dohot ra muse bupatinta, lobi 80% ate. Piga persen? Jadi mauliate ma. Alai acara sisongon on, sian taon na salpu nunga tapatupa sisongon on, ndang na adong tujuan marpolitik, tujuan na utama di na pasombu sihol do hami dohot masarakatnami, songon i nang angka natuatuanami. Jala tamba sada ni roha di hita. Alani mauliate ma di parpunguanta, andorang so hutorushon hami pandohannami songon silua sian hami laho manosoi hita, asa lam hinsat hita mangula ulaon, jala tamba sada ni roha di hita, Hubaen hami ma jo saayat lagu tu hita. Musik. Sangkapi parpunguanta on. Naeng ma nian, naeng ma nian marsada hita be. Saonari nang tu angka tingki na naeng ro. Alani martopak ma jo hita tusi. Ala holan di bagasan sada ni roha do hita boi mambangun bona pasogit on. Unang adong be angka parbolatbolatan. Unang adong be angka pargunturan, sada songon daion aek, asa unang mardua songon daion tua. Alani mauliate ma di parpunguanta, hami yakin jala pos do rohanami di na tahirim parbue ni parpunguanta on. Asa lam sada hita tu angka tingki na naeng ro, jala lam hinsat hita mulaulaon. Alani martangiang hita tu Amanta na martua Debata, aha angka na tasangkapi dipatulus Tuhan ma i tu angka tingki na naeng ro. Di angka damang dohot dainang, nangkin di pandohannami na parjolo, na hupangkilalahon hami holongmuna i tu hami. Jala hami pe di pigapiga taon na salpu, pigapiga hali hubolus hami hutanta on dohot inanta, bahkan laho tu Torhonas na baru on, singgah do hami, di Lampar Siupar do hami mangan. I do tahe Siupar ni sama. Taon 2005 tahe? 2004 tahe. 2004. Marborngin hami di Torhonas. Marborngin muse hami di pigapiga desa na terpencil. Hudapothon hami. Boasa? Alani sihol ni rohangku tu angka damang dohot dainang na di hutahuta. Mungkin saleleng on hurang diparateatehon sian hami sian pamarenta. Alani i ma sada do rohanami sude rap dohot inanta, parjolo ma jo tabangun angka na di hutahuta. I do na hupatupa hami lobi hurang na sia taon on. Ai hupingkir dalan tu Siupar tu parlobulobuan, ai nangkin nga sani au. Weh, banga marbirong hape dalan tu huta on, ninna rohangku. Nipi nama i. Toho do i. Nipi nama i, boi sampe songon i marbirong aspal, paunang be tu parlobulobuan Siupar, alak tu son hian pe. Na baru on taon 1991, dohot dope au laho bakti karya, TMMD, aha do, ABRI masuk desa. Na baru on tingki ketua DPRD hami. Hubereng ma on di dalan on, hubereng muse ganjang ni sungai di san, bah, maol lai gudang nian non, hebek tu son, i do rohangku. Alai tong ma songon sinangkin i, alani sada ni rohamuna nang hami pe mamereng do di angka hasadaon. Molo adong do angka pargunturan di son, mungkin maol do hami ro tu huta on. Nah, jadi parbue ni sada ni roha angka songon on ma. Dapot hinauli hinadenggan. Suang songon i nang angka di angka pembangunan. Alani ma sada ni roha on ingkon torusononta. Suang songon i semangat margotong royong. Jala las songon i do ingkon adong do parbue ni parpunguanta on. Di angka damang ingkon lam hinsat do hita mulaulaon. Ai di hami an inang, sai adong dope angka ama mangulahon tingki. Mulai ma luhut sahat tu potari, holan gori tua. Alai anggo di Pagar Lambung Opat on ndang adong be inang ate. Ndang adong be. Parasean tingki. Time is money, ninna. Waktu itu adalah uang. Hepeng do i, tingki. I do. Adong do binereng ni sada luat, saola dirina dipikiri, hami angka ama on, hurang pamikirion tu keluarga, tu ina. Adong do sada luat binoto. Mamolus kareta, mambuat dengke. Hop! Baen jo 2 kilo. So, parkareta on. Baen 2 kilo. Didok huktu ako. Tongkin nai, mamolus muse parkareta. Taciburkan. Hop! Baen jo 3 kilo. Ah, dodo mandai mando. Adang dung ma 3 kilo. Ia tebbe. Onom. Onom. Dibaen 6 kilo. Na sinari nai gotani kareta i las tos sederi. Tu jea urak sabe. Alai anggo di Pagar Lambung Opat on ndang adong ate. Boasa mengkel? Eh? Na songon i ni so. Adong do pemimpin, idok pemimpin alana terpilih. Adong do idok pemimpin alana ilantik. Alai dung ilantik ibana, dung terpilih, lupa tu rakyatna. On ma na idokna pemimpin mubazir. Ndang lapatanna, aut so adong bupati, ndang lapatanna di huta i. Aut so adong kapala desa i, ndang adong pangkorhonna di huta i. Songon i do hita angka ama, hita pemimpin di rumah tanggata. Pas so tung idokkon inanta na on, adong so adong amanta ndang lapatanna, so tung i na on. Pas so tung idokkon hita ama na mubazir, pemimpin na mubazir. Ingkon adong do lapatanta, ingkon adong do pangkorhonta di keluargata, apalagi hita angka ama songon pemimpin. Alani i ma so didok hami nangkin i, ingkon taparhaseang tingki. Asa boi nangkok angka pangabahan. Asa hinsat hita mulaulaon, ala holan kerja keras do hita, boi hita bangkit, boi hita bangun. Tatinggalhon be na sai marlapolapo i. Hamu ma jo. Molo di Garoga, nga makmur halak on, hape mar-Garoga. Nga dua tuson. Laho hami tu Garoga tu suhisuhi nai. Boto hamu do, inang. 1000 nai nama ongkos asa sahat tu surgo. Asa sahat tu langit, langit i. Alani bangkolna. Alai nuaeng, ala dipake halak i tingki, nga makmur halak i. Tu ladang nga marlereng, nga markareta. Nga markareta halak on tu ladang, ala dipake halak i tingki. Hamu ma, jam 2, hita angka ama da. Anggo angka ina, au yakin angka na ringgas-ringgas do angka i. Alai hita angka ama, jam 2 sae manderes. I do tahe, jam 2? Jam 2. Berarti opat jom nai boi dope tapake tingki on. Unang tabolongkon tingki on. Tu dia do pakeonta si opat jom nai on. Ison ma hita na porlu mardiskusi. Bicara roha ison nuaeng. Aha do sibahenonta. Nangkin di Pagaran Lambung Tolu. Tubu do disi ternyata manggis. Diajarhon nga ole bibit ni manggis. Ole bibit ni duku na songon lansat i. Arga do. Molo boi do tubu di hita on. Wah, serang tabaen. Unang sai lalap. Ai hita tong na adong do hita holan dua T. Iboto hamu do inang dua T? Tingkir tabu, tingkir tabu. Sai holan i ma na sinuan ni ompung i do ompung na baru on. Sai dipatadatada. Ingkon adong do peremajaan. I do na hudokkon tu hita angka ama, alani aha ma sibahenonnami. Ubatinta martani do, marsuan gargau, marsuan jagung, marsuan jaung. Manabung hasil do tiap minggu. Nuaeng gargau on martulak tu hami 850 rupiah sakilo. Molo husuan sabatang gargau on, dapot do martoru 7 kilo hasilna sabatang, dapot sataon 10 bulan. Jotjot do 10 kilo sabatang. Molo tasuan 1000, molo tasuan 1000 hali 10 kilo, ai sadia i? Eh? Sadia? 10 ton. 10.000 kilo hali 850 rupiah. Hali on manang i. Ai sadia i? Hape on tingkir tabu do, tolu T, tanom tingkir tabu, tanom tingkir tabu. Ndang porlu tuson perawatan, manang mambaen pupuk, manang mambaen semprot, hama, ndang porlu tuson. Sigomoang pe mutur do tuson. Ndang adong sigomoang da. Eh? I do, ndang adong be. Eh? Hama ni gargau. Adong ison. Pajakin Pak Satariama. Bodat do. Oh, bisa. Masih mana yang namanya juga ni. Masih mana, adong bodil itu tahu dok da. So dok Kapolsek dohot Danramil. Nangkin di Pagaran Lambung, ndang apala adong be inna i. Molo di huta i da, alai mungkin agak di bagasan da. Au pe, na sampe laho au tu Siantar, tu Parapat, tu Simalungun, ala adong disi pawang ni bodat. Boi dipelihara, boi diarahkan bodat on. Na husuru, nga ilean nama sahai, adong ubat. Nga tabaen di rikoting on. Alai manang gabe hama haroa i, pola satongkin do marlaku. Tongkin nai muse, ro muse bodat on. Ise do sahat hita na songon bodat, nga ro angkon be. Au pe au boi. Nah, tu pertanian dohot kehutanan dohot penyuluhan, memang on do hama dison. Hama na umbalga. Isuan halak on pe nongkarong, idungkiri do i. Isuan pe pisang, isegai do. Irumpakkon muse, dang iallang. Pola na malilingi hita. I do ate. Ni bering mani. Jadi anggo i tugas ni parkehutanan ma i. Jadi parkehutanan on, bila penting laho tu Bandung on na boi mencegah bodat on. Manang butuh gomu bodat on, ano. Alai yakin au, boi do ra. Molo gabe hama do, mungkin au pe tu amanta Kapolres do, tu Dandim pe mangido do izin, asa tabahen on. Bila penting tabaen anggaran tusi. Dison do amang Kapolsek, dison do amang Danramil. Ate da, alai unang putus asa hita ala ni bodat. Ate da, dia do na boi bahenonta anti ni bodat? Na so boi diallang bodat, monyet. Alani ma di angka damang dohot dainang, nangkin angka usul-usulta. Di Pangaribuan Lambung tolu, au liat karet nangkin disi. Dison pe adong nangkin usul ni na tua-tua i, taringot tu karet. I do ate. Karet, adong do mangido pinahan lobu di sada desa, alai niatna ndang adong marpinahan lobu. Kemauanna pe ndang adong. Botomu do, handangna pe ndang adong. Indahanna pe ndang adong. Dung dilean pinahan lobu on, dung dipikir dua bulan nai, dipikir nunga mokmok pinahan lobu on, hape nga tor dieksekusi, ala ro tulangna. Babi hamu ninna roha ma. Jadi on pe songon i do, ingkon na tipak do pansakkonna, maksudhu, molo tamba i do karet tu amanta bupati, ingkon na toho ma hita antong markobun, markaret. Jadi songon i do, adong do bibit ni karet. Porlu do di hamu bibit ni karet on? I do. Jadi on, bibit ni karet on, hulean pe tu hutanta on. Ate da, martopak ma jo hita tu. Na paduahon, mareme do hamu? Eme darat. Eme saba ndang adong. Jadi pertanyaan eme darat. Jadi eme darat. Adong do bibit ni eme darat hita? Daong. Singelis dang boi tu darat i. Sebe. Tu darat adong do na boi, daong. Bahasa Datu, ori do maksud tu. Eh? Aro. Bibit ni ari pakai hamu. Anggo ari ni siboru aha do, siboru torop, siboru aha do. Sabo. Denggan do. Molo sakaling bonina, piga kaling ma borasna, emena. Boi do 50. Jadi do. TOT do hamu. TOT, tanpa olah tanam. Tulak-tulakkon boti. Jordan. Ai dang ita TOT, Jordan. I do kan? I do. TOT hata Indonesia i memang tanpa olah tanam, ninna. Tanpa diolah, ditanam. I do TOT. Tanpa olah tanam. Alai hita Jordan ate. Itu dari. Soalnya ini garuga. Itu lagi do. Besok pada tikol bibit naon. Nah, hami nga dung hami marsuan, alai dang huboto songon dia baen hamu da na mangordang on. Ai molo di sebe, ike mabubut ibe. Godang-godang do sinuan eme on. Dang boi godang hape. Sala do. Gabe hurang borasna. Ingkon sere-sere do. Molo dang i dua. Ai hita tongkan, au pia mate annon. Godang ma sinuan inna. Ai gabe las dioncok bo pupuk ni tano i. Gabe godang mangallang, gabe otik ma parbuena. I do. Jadi adong do dison penyuluhan, lok ma ibaen tu hita penyuluhan. Songon dia do manuan karet asa denggan gotana. Songon dia do manuan eme asa denggan hasilna. Annon turun ma i. Jadi on, ala dang adong dope huanggarhon hami tu eme darat, anggo on usahahonon nami ma haduan. Asal ma angka ama lam ringgas mula-ulaon. Anggo dang ringgas ama mula-ulaon, hami pe bangkol do mangalean on. Tu angka na ringgas do hulean hami angka bantuan. Alai au yakin, pos do rohangku, minggu na ro, ingkon turun nama ama, ina, tu ladang dohot tu balian. Ate, martopak ma jo angka inanta do. Nion dalan, hami pe, hubereng hami dalan on. Hami torus do hupeakkon pembangunan tuson. Itor katok-katok, sige. Ai nang dia do i ninna rohangku, na pamborong do hurang denggan mangkarejoi, manang irigasina do, dalan ni aek na hurang, manang nga dia be i, alai ingkon rawatonta do dalan on. Jadi on pe, pangidoanta i nangkining dalan na sega hian on. Sega hian. Dua bulan on, hona bangun ma dalan tu hutanta on. Ate da. Alai, las do hamu antong mangarawat-rawat, molo sumbat pariti, ba tong gotong royong hita. Ai olo do longsor, las tapasombu. Songon i. Ingkon margotong royong do hita, paias-paias sonon. Ai hami niba sari-sari do ro tuson. Hamu do na ganup tingki mandalani on. Jadi gotong royong ingkon torus do baenon. Ate. Baru, ai dia muse nangkin. Angka pangidoanta on. Dalan nunga. Baru, o, listrik. Listrik tu Parlobu-lobuan dohot tu Siupar. Jadi on pe nga huusahahon listrik on tu sude desa di Tapanuli Utara. Mudah-mudahan ma dalam waktu dekat on hona bangun. Alai molo so hona bangun dope dalam waktu dekat, adong do hubaen genset. Hubaen do genset, songon di Hajoran on mangabiga-biga i, ala dang sahat jaringan listrik. Hulean ma genset, alai hubereng disi genset i, tu donganku, ala ni semangat nami mangalean genset on, hulean hami na balga hian, asa boi tu 100 KK dapotan arus. Hape gabe so boi diangkat tu huta i. Ai na isi ma nuaeng. Hajoran isi do nuaeng i on. Isi do nuaeng di dano, naik tu dano hinan. Jadi ingkon na boi do diangkat antong. Jadi, on pe di Parlobu-lobuan dohot di Siupar annon, molo so masuk dope, boi do tabaen genset asa marlampu hamu. Alai unang songon si nangkin i, balga hu, gabe so boi diangkat. Ate. Alai usahahononku do sian PLN, jala mudah-mudahan ma tangiangkon hamu, boi masuk dalam waktu dekat. Baru parsikolaan, ruang belajar di Lobu Nahot. Ison do i? Kurang dope? Kurang jadi. Dua, ison. Termasuk pembangkit listrik tenaga surya. Itu udah jauh, Pak. Termasuk tu Siupar, Parlobu- lobuan, nga adong PLTS. Oh, tenaga surya, ate. Tenaga surya tu setiap jabu. Ate, tong ndang porlu be genset. Usahahonon nami annon asa permanen arus listrik nama. PLN, ate da? Oke. Baru parsikolaan tu tataon dua lokal. I do? Oke, dua lokal. Jadi on pe, tabaen pe on. Taon on. Ate da, inon sedis. Surat. Nunga. Ho, guru ni Parlobu-lobuan. Ho, guru ison. Guru SD. Oh, guru SD di. Tiga lokal lain, nang. Dua lokal. Oh. Tapi kuring gas-gas doang mengajar ke na Honda. Tadi dah, sama malo-malo. Hanya bahasa akan itu duit tu hidai. Nga denggan da? Oke, jadi, oh, tapikiri pe da, PNS na guru na baru tusi da. Oh, hundul ma, hundul ma. Dikirim do tu amanta bupati, anak ni manuk. Ate da? Baru na mangihut bibit ni karet, huboan hami do bibit ni karet. Nang so ipangido hamu dope, nga hulean hami. Hulean hami tongkin on 10 ribu batang. Martopak jo hita tu. Annon tambaan nami dope, alai tong ma asal ma lam burju-burju hita da, mula-ula on, terlebih hita angka ama. Baru na mangihut ternak babi dohot ternak ayam. Ate. On, hubahas hami ma jo, ala ndang adong hian dope hurampung hami, alai usahahonon nami do. Mangalehon. Ate. Jadi hupikiri, na sude i bera. Ate, taruli. Alani, mauliate ma di parpunguanta on, sai dipatulus Tuhan ma, angka na tasangkapi dope, tu angka tingki na naeng ro. Horas ma.